Tuni i bia i kong tia Topa kammal la ci tu, John alian 20 aneu 30 le 31 na. A phi ka liam mo sin mo. John alian 20 aneu 30 le 31 na. A nungzui te i mu tang in Jesu in hi laibu sung ah a kikhum ngawl na lamdang la na tam ma vawt hi. Ahihang hi te hong at na sia, Jesu in Pathian Tapa Messiah hi na thu na up natu le Ama na upna tungtawn in nuntakna na nga thei natu uh hi. I sim cia Topa kammal ri ta che na Topa na ma ki sa tahen. Tingta lai ciang to sim sim ban ah a lam khat sim ma bin ki le Luka alian 9 aneu 10 na 17 na sawng. A di ka bi sim nu ka ba Luka alian 9 aneu 10 na 17 na sia. Anai pi ma sim su pi yang se to ka tampi ni ke. A is son om na khat ki khat na son ko. Na te sia sung ah bang thu mu ni ci le, mi tul nga vak na, mi tul nga vak na. Mi tul nga sia bang na ka ba to ba is na ba na ba ci le, ba na ba ci le. Khawmun tu nga le, ka sa ko ni to ka ba na ka tu ci. Ina, Topa Jesu na an ta ba na, na lamdang tampi tak vawt. Hi na lamdang te bangbang ina vawt ziam ci thu ye ta ci na, in ta i sim kiet, John sia sung ah Topa Jesu na na lamdang a vawt na sia, ama i apa wa ta la. Ama thu ta. Topa Jesu sia Messiah hi. Na lamdang a vawt na te tungtawn in na, Topa Jesu sia Messiah hi, Pathian Tapa hi ci um a nuntakna a nga thei natu na tua na lamdang sia a vawt a hi na thu a hi na hi na a cian se tong. Ina tua sung ah na lamdang a vawt ta te sia i laibu sung tawng cia a hi ci na Topa Jesu na son hi. Na tua a ki at te sung pan na, a ki a kam ta te sung pan na. Mi tul nga, ngasa ni le khawmun lum nga taw vak na sia ke ka tu na. A ci to le tu sia i son ma tu ko pi pi ni pa ni so ne masa ma ko pi pi ni pai masa pai sia. Mi nong ke sa te, po nang kan nong si ma nong, di ke za, si nang tu mu che ni to sa te. Sia, ano, di ke. Ngai tu, mi di sa mi yang ngai tu sa sa. Mi hong tam do, lungdam mama tu, a ni ha, ko te, a ci lu to yu, ci le. Tawon kam tu, chamen te, o se ke di te, i to. Ba teng na, a chim koi ba ma le ci le, nia ki chim ba na. Ngai chut ta, sa na, tam do i ma na, a bu a ki ni mu, a ni si si, ki chim ba ki le si, a chim ni mu, ba do tong ta, i si sung si ngam sung ni tong, a bu le, ba ki le, a bu sung tong le tong ta. Si si, a chim ni mu tong ma le, i na, si si, a chim a ni, a chim tu la chim tu ma, ba ki le. Luka alian 9 na sa. Ma, ki lea la, shi ki lea. Mi tul nga vak na sia, Mate, Marku, Luka, Johan so ke no si ki lea. Na tu sia sung ah Luka tungtawn na kikum tu lea. Mi tul nga a vak ma in na Topa Jesu na, Luka sung ah Topa Jesu na a nungzui te sia sawl khia ci ci. A nungzui te na lamdang vawt thei na vang pia hi ci na. Mi ci damsak thei na, mi thi thosak thei na, hi na, na lamdang vawt thei na vang pia na. Sawl khia ci ci a tu no pi ci ne. Na tua sung pan amate hong cia kik. Aneu 10 na sia, alian 9 aneu 10 na sia pa lien ta ci na, ko a nung so mi ni hong cia kik. Hong cia kik cia tua sung cha ta cha ko sung cha. Gan le pi pi i pi i mo a ko ki. Na nungzui te hong cia sia tu pe. Amate i vawt zo na te, Pathian na lamdang vawt na te son kik. Aneu 11 na so la, Topa Jesu na to le pai na wo sang le sai da sang a pai to le. Pi sung ni dong ta ni te. To na dong ci. Na Bethsaida sang ah pai ci ya. A ki a ta ci na, mipi, mipi. Tua thu za se an ma zui, ye lo ke. Se, mihing khat po ma hong pai. Na to pai, na to sia to yong to yong ma ta. E yang mihing khat ta na. Ama i thu son tu ngai la, a lung mul a. Hong pai ta te na, ke to hong sa, mai la. Vantung ngam thu son. Ciang in a, a kisam te in natna damsak. Tua nalamdang, ci son ta in a. Tua sung khuavak in hong son. Sun khuavak in son, sun khuavak in nalamdang vawt, cina damsak, nitak hong cing pet ma. Nitak hong cing pet, nitak an neak. Tua sia ciang in a, hong son ni in a, hong ci. Tua sia ciang in a, hong son ni pet, hongpai in a. Ci te mong mong, ci te an neak te mong mong. Om sa hi a, i ba ku, i ba ta lu, Topa in ni te ka mong yong. Hi te, i ki ma ngam, i ki ma khua pai se. A lung na tu hi. A lung na tu hi. A zong na tu na so to. Topa in a, nung so ni a ki ma pai na. I nungzui sawm ni te, nung se e ma nung no e che. Pa chen tu lung mo la hongpai. A zong hongpai tam ta om ta. Ama nungzui khat i hi na, tua in a, tu sa ma. Ama i sep tu. Na khat ti na, i nungzui te, nung ta na. An neak tu zo ta, a ko ta ba le, si ti o me su. Ta nung na zo mo, bang ko ba ko. Tua lu ci nai tong. A pei lu, vai po pei lu i ta ci na tong vai su. Na tu ci te, tong vai sung ah bang ci ziam ci. Tua ahikom amate sung bang ci ziam ci le, Paisan poai hun ni, mun nai Paisan poai hun ni. An ne, an neak tu, vai vawt tu hi. Na khat tu, an neak tu. Vawt, vai vawt. A ci ta ciang in, amate i vai vawt, a pe nong ci. Tua te, amate i tu hong cing ta. Bang ci te a hi ta. Bang i teng ta, bang i an neak, John sung ah sia bang ci, John alian 6 a nung ma na sung ah, ci sa bang ma, mi tul nga vakna sia, Matthew, Marku, Luka, John sung ah, ci na. John alian 6 a nung ma na sung ah. Topa Jesus in a dong ciang in, bangbang ci thei a hi a, he thei sa hi ci. Bang hong ci, bang ci thei a hi a, he thei sa hi. Ahihang nungzui te i upna sin nuam hi ci. A upna sin nuam a hi, tua kam a son na. Hi te i neak vawt in. Banghang ci le, 1 le 2 na sung ka et le, Topa Jesus in a, Luka alian 9, aneu 1 le 2 na sung ka et le, Topa Jesus in a nungzui 12 te sia, full authority, full power. Bang hi ziam ci le, nalamdang vawt thei tu a hi zong. Cina damsak thei tu a hi zong a. Vangletna, za khat pia, piak sa hi. Ci tua vangletna te zang in a. Tua vangletna sia a pai sa. Hong ci hi. Tua tu ni mun san ta, Topa in a, amate vang zang in a upna nei ziam. Citak in upna, hi te i neak tu an noma vak un ci na, a son na hi zi. Na ka thu ngaisun na, Topa Jesus i, a nungzui te i, a kibang ngawl. Nungzui te in a, hi teng theampo i vak tu, ciasak nuam, paisak tu nuam hi ci. Ci nuam, ahihang Topa Jesus in a, lung nang na chu, cha chu me, a son na. A hongpai mihing theampo i, ta sa ci ka sa, lung mu na, te mong. Ahang sia, Topa Jesus in a ci na, ni na, a ma ko ka pai, leitung a ki ci na, nu nga sa, na chu, i mu ci. Marku alian 6, aneu 37 na, i et ciang in a. Topa Jesus noma in, gina ma. Mihonpi te tong gin dia gina, a hong amate sia a cing mama, Topa in vang pia. Amate tuma in nalamdang tampi vawt. In a nung 12 te in a vawt. Nungzui te in a bangma vawt thei ngawl. Vawt ngawl hi. Tua in a ngasa, hi teng theampo sia, ngasa 2 le anluum 5 bek hi, hi teng theampo bangma cing ngawl ci hi. In a John sung ah bang ci ziam ci le, Topa Jesus in a Philip kung ah, hi te i a neak tu lei sak tu, koi lai ah lei sak tu ci. Philip in bang ci ziam ci le, hi teng theampo i a neak tu lei le, tawm tek a do tu zong nga ngawl tu. Hi teng theampo neak tu lei, mi khat kum khat kum lang Thaman taw, tasia kam khat bek, kam khat bek, thaman taw. Upna a le muanna, upna a le muanna. Tabang in na, amate upna kam bang, muanna ci sia, Topa in hong dong, thaman taw, thaman taw. Hong ko, hong pai na, amamate na. Amamate na, tua ahikom ci na, hong do, hong ne. Israel te, Israel te ma, Israel te na, eima sung, tua ahikom ci na. Na tasia Israel, tua ahikom ci na, na Pathian in. Tasia, tua ahikom ci na, ama in hong, tasia hong. Na tasia, tabang we, ci sia. Tasia in, na amate sun sia. Sun sia, tabangma tasia in, sun sia, a sun sia, basket i. Tasia in, masa. A sun sia, basket a, tasia basket. Basket na, nu le pa taw, nu le pa, patang a le pi ma, a tong le tu sawm tu ma, tu sawm le tu ma, hi na. Sun tu ya, kum zang tu hi na. I sun sia tu, ci sia. Pua ngawl hi na, pua ngawl tu sia. A sun sia tu, ci le hi na, ki a kua. Amate in na, ki siu le. Tu e yong kua si ta te, a tung pan na, ki siu le maw. Tabangma na, tasia, ki siu le. Ki bang ya, a sa na ki. Ci lo na amate in na kua sia, a tung pan na, a kua na kua, a kua na tong kua ci sia, Pathian taw lungmuang. Jesus Christ taw lungmuang, lungdam na taw, Pathian taw lungmuang la, pai lian lua ke a ni ha. Tu mi na na ka sa na tu na kok ma. Ba ni le, a tu che tau ni le, ku ni na ku ya ko ma ya, ma ya ko ma ya ko tu, kici ma na. Tu ne ma ya, a in sa no bi kuan ta, eima sung te ki sa ta, ki ta za na ci na. A sun sia, i sun an sia, i hong tong yu, i ba han si le, i kiao yu. Na tabang ta te, i hong kong khat kong bai te, i sun sia, a nang kong tui nang ci sia, i hong mong mong, tabangma. Mi bi tem ka, mi bi kia kong dong na, a pu sun sia ci sia. A kong te, a hong kong ta le, ci mai si na, mi ki ki na. I ngaisut ma, ego, selfish, atta, ci, ne ka ni na kua ma, ni ka io ku tu kua ma na suk suk taw ma maw. Tasia laitak na, tua in ngasa no ni le, kua ma tu ma si, kua i sun sia ziam ci ke ta si na. John alian 6 a lo, alian a le, ona sung ma. Andrew, Simon Peter, Simon Peter. Hi sung a pang sa kong si. Sun sia pua a, ngasa no ni le anluum nga. Hi sia bangbang hi ci. Hi ni kia kong si hi sia, hi sung ah a sun sia a la ke si po yin hi. Patang no khat ni le, patang no khat tu bang a, tu kum nga, kum ni, kum thum, nien yin te maw, a no maw le. Hi sung ah patang no ci sia, lam pai te lo, kum luk kum si, ki ni pha le, kan man maw. Na, tua patang no in ama ii mo tang su ma. Lungdam na thu. Hi ci, i na om, i na ne, a ni bai na, tua a sum sia sia Topa sung ah hong pai. Mate a lian, zaw lian, a lian sung ah, Topa sung ah bang ci ci. A man tampi hong suak tacia. Hi bang patang no khat, hi patang no khat bang, na ki lai ki kuan le, ban sung ngam, na cing ki kuan hi. Na, ban sung ngam sung ban sung ngam sung ki lu cing hi. Khat le, patang cing, cian thau, ngaisun na, i nei cing tu. Hi tang tu hi, tu bek tu, tu ban na, kha la tu na, kong di. Hi na, tu le, hi patang no sia na, Topa Jesus, tacia na, bangbang hi ziam, ci sia maw. A lom sawm nga, sawm nga, sia tacia na, Topa Jesus in mi te maw, a kho a kho a tosak. Hi tua mun ah sawm nga, sawm nga, ci sia ki ci sak sia, thu son te in a bang sia administration ci. Tua mun ah admin uk zong di, bai sai, uk zong di sang ci sak administration ci te bang na, ci sia, mi za khat le, sen khat le uk tu sak hi. Hi na a kho a kho in tosak tacia na, kong na son nuam a, bai kong na son nuam, thu son na dong nuam. Thu sia thu ci sak, Thuciam Lui sung ah Moses hi, Moses in mi teng lu a ta ta lam ta to i bo mai. Bana bang thu a cang ni em ci le, i ting cang ko na na to mo. I ta na a kho a kho na, a group group a hi le, na lampui na nun tui ci na. A bo na Moses in hi lampui na ong ni ci tu ci. Tasia bangma in tua mun ah Topa Jesus in mi van i te a kho a kho tosak a, a lom a lom a tosak a, na sai a, thu ke, tasia bangma i pawlpi nuntak, i group lai, i inn na te na, i pawlpi ka sung ci tampi tak hong sa tu, khang te i zong, nupi, pasal i zong na, hi sia thu bang na, i pawlna te na, i pawlpi nasepna zong tampi tak na hong ki seam tu te hi. Sawm le nga, sawm le tacia, bang ki ma le ci le. Tua ngasa tum ni le, tua ni nga sia Topa Jesus Christ kung ah ci le, ci ong to ta Topa Jesus in a tawm ni lo. Hi ci tua bang no thong ni le, hi te ni a ku bangbang ki ci ni le ci ngawl hi. Na tua a khut tung ah tacia, tacia bang ci ni ci le, vantung sang mai nga ma ci. Lungdam a ko zawkciang balnen a. Balnen, nungzui te tung pia a, nungzui te in hawm. Tawm ma sa bang tu hi, Topa Jesus in hi ma sa. Tua ni le, kong lum nga sa tua ci maw na, lungdam ko na taw, tacia na, na lamdang a om na taw. Tuni ah, ei nuntakna to maw. Topa cia na, na lamdang i mu maw. Tuni ah, eima i nei sia a tawm na zong i tha tu. Nei bong, nei bong, no ki ci tha tu. Tua sia ma, a ci khat na, tua sia ma zang na, Topa cia na, na lamdang vawt zo. Thuciam Lui sung ah Elisha hun ah, tacia na meingong nu ii sathau bung thu le zong i sa thong. Kio pi the, Elisha in a ngiu kio, sia meingong nu tung ah bang nei ni ziam? Meingong nu in, ka inn sung ah ka nei ciang ko sia sathau bung, sathau bung sung ah a tawm khat vei zang tu hi le, kong khat vei hi ngawl tu. Tua sia maw, tua sia ka nia kong tacia ci sia, a ci tu ni. Tua sia maw na mi maw, Elisha in ki batan khat ma, tua sia ma batan. Ki ba mai ki na ka ya long ki long maw. Tua sia ma batan. Meingong nu in mawk su ma. Meingong nu in bang ci ni ba na, nia ni ma ama long a upna ni na, a nei sia maw. Elisha in ki tacia na, a ka mi maw, sathau le, a kang ni maw, a bo ci maw, po maw, an sia amate inn sung ah nga na, a tapa te maw zong sia, sal kare na, tua sia tan ci zong sia tu ci. Tuni ah eima in tak, in tak, Topa Jesus in ngasa tum ni le po maw, lum nga sia Topa, pa ci tu na, lu na ma to Topa ci, a hawm zong tacia na, a hi ta te. An mo so ne sa i na so i ta ce na. Mi ce ang po, inn ta, mi tu so ne tu na. I ta ce ang po na, an nia so ce na. A wa, a to ce ce, bang da bang ya ce ne. So ne ni bang ya. Ce no na, kam khat le i ngo. Kam khat le i ngo i na, a kicing pi pia. A kicing pi pia, an nia so ta ce na. A wa an le na, om na zi si kin ce. Ina tu ni, i sung ah mi ta ce na. Ei te i nei. Ei te ina, thupha tampi tak te, lungdam i ko tu sang na. I lungdam ko zo ngawl na, thupha tampi tak om ce si. Tu bang na lungdam i ko thei ngawl na hang na, i ma thupha tak na, tampi tak, thupha tampi tak te, ko zi kha. Ti na, masa sa ti bang ba, to bawl ce na, na lamdang, na la e no, to bawl ce. A hi do, tu na lamdang a bawl na tu na, e khat e tu kan, kal khat. I u na tu khat. To bawl ce bang sa ce. Um hi, ci si a ki la ce. Sum le pai hau na, ahizong minthan na, ahizong tu ni Topa i biak ce tu hong ce. I sung ah mi ce ta ce na, i hun, a tu ni na, i hun te i cing ce ma. A bun me zong me. Ahizong tua hun i nei ngawl, i ci, i pau lai, ce tung pan ma a, ki ken ko na, Topa, ki ken ko na, i bi na, ken ko na. Topa a kicing ngawl i hun ne, a kicing sa bek om ngawl na, a wa a ne na, Topa a Topa. Ina, a inn tak ah ci sung ah mi ta ci na, i lungdam tu zam, i lungdam ngawl tu. A i phun nop na, se thu tam i ka hong ce ka ci bang mai na. I sung ah mi ce ma, America sia, vantung ngam bang hi, a nuam mama, kham taw a ki vawt. Vantung bang za i ngaisut na ngawl. Ahizong i cet tak te, i ngaisut na bang na i se te ngawl, ci se, i mo ta na sut na sa. Ina, hong theng tha ning tampi tak te, thu ko do ta, ci hong ce so. A nge ngawl a, a cim ki vi ve, i thei le, Malaysia a cia ki nuam le, po la, a cia ki nuam vi ve. Ti bang tu sa le, hong pai ngawl tu le, ci na, po la si. Tam tam sa. Ci lo na, i lam te bang, om ni ngawl ta te, i cim kiang na, lung lam ko si ngawl na si, tam tam. Ahizong ki ku mu i ce he ti na, bang za ta na, han ci. Lam ba la, mun ta na, bo ba, a cen zo ngawl, dong ta. Ci ni na, a thu son cin sia ta na, a son, a mi cen te ma ni na. Nidang lai na, US ma, i ce hen ti sia. Bill ta te na, a cen. Ahizong tu cen sia, mihing mo pa cen na, ei Zomi te tu lam mong bang sai na, a hon a hon, a lom a lom, a khu na, US ah hong theng di, hong bu di. Nidang lai cen net kai, gu sai na ki cen na, tu na ni le, na kuan to, na bo kuan tu na, US ma ki theng tu na, ci sia, tha na ta. Na bo kuan to, i thei mo liet, i ya i ngawl, i ce nge ngawl, i kut taw i mot ngawl, in te tu ma ci ong, ci bang te i ngaisut i ta ci na, i lungdam ko ce na, thu dam dam ko ta ce. Tu bang ma na, cin dam khat taw cen khat, lungdam ko na taw, Topa, India ah ki son do mot, ama na lamdang set na, ni in khat ci, lungdam na so ma. Ki mu cen, ci ci, ki kam, ki mu cen. Ina tu ci, ki sai, a thu khat son. Te a kong son nuam khat sia bang ziam ci le. Tu ma san ma tu lai na, i sung mun na kong sen ti ma, ko te, ko ma mi, a na ke rai na, a ki ko khat le. Na, tu ma can khat lai, i sung si ki si ka, ki bang mi can, pastor pa na. Mi ci pung tuan ma pai. Na mi ci pung sia mi ma na mi ci. Mi pung. Patang pung. Mi pung khat su. Mi khat pung kisam. Ina nung mi pi sia pa na, a pung do na, a sum ta ci na, a tha ka mama ci kong ki ma. Ina pastor pa na, tua mi pung, patang pung, mi pung khat su. Ci a, kisam. A vui tu, tha pia tu ci ka pai ta ci, a bangbang lo ma tha pia tong ta. Ci, kei mama lo na tha pia la ci, haksa pe ma, khangno patang no pa pe lai sang ka tu ki tu tu. Keima i ka ta te tu ci ka mai su ta sa bangbang na han tong ta tu ci ka he tu. Ina, a i long, ka cen tong na, ong bui a, ka son tu thu om sia na tha tu bui a, mi ci ong sen na, a innkuan, a inn cia sia a nung do na, thu ka son ta ci. A nu i ka pa na, tu kuan na, tha ka mama ci. Na, tu si sia bang in ci. I bang, ka long ci, i bang na tu ta ci na, bangbang na, sen ye, ci na, tha pia tu na, ka ci pa ta ci na. I sum ngam ka bai si, ka ta nong te, mai lam tu ci ka mai sum ngam ka bai si. Ka ta te ki hen, ka ta te ci hen, bang hen ci, ka mai sum ngam tu ya. Hi ngam te ki, tu na ka ta nong te chu kya mo, ka tui na khat kong khe chak la. A hi na na. Tuni in ta na se khat ki te. In i pum tu ma pum in i te i pum sin te i song. Lungkim ngawl in om ta ni. I ta sum te lungkim ngawl in om ta ni. I innkuanpui te hang in lungkim ngawl in om ta ni. Job na bang ci cile, haksatna tampi tak thuak na. Tua haksatna thuak si dong. Satan in a ze-et. Tua a ze-et na tui dong. Tua bang ci kun pi. Bang hang in cile, Job sia, ama tam ci. Tua bangma ko ti sa pi ka ngai ma tu ci, ama tu na mo ci. Pathian kun yu na tu ko na Satan in a ze-et ci a. Job i nuntakna ci a, ama a innkuanpui a mo ci. A nei a lam sia a ngo ci, ama pumpi ngon, a i kon jam pi a ci a ci ngon, a te a ngo ci, a pumpi tung ah meima taw jin na, pun cil sia ngon, ta ci na, a zi a ka pe la, wan na ka na ko sang ci, a zi sang, na pa ci sang ci. Tuni, Pathian da lu lu sa ka da i ke, lu mo i ke. Na Pathian samsia. Tu se la ta na, to to ni si. Ka Pathian ma samsia. Mu me ni ma ko ba samsia. Ka pian lai in, bangma si. Ka ku mo la so ki. To ka pa ko ka pa ta si. Ka pu mo si na, si. Tu ba ta sa. Mu me ni ma ko ba samsia. Inda ci bang in, eima ki na, i nei i kon sia midang te taw ki tekak in, i lungkim ke ko na. Ka sum te midang te taw ki tekak lungkim ke ko na. Innkuanpui te midang te ki tekak lungkim ke ko na. I lungkim ke ko na, ciang bau si, khat ni na, ngaisun si na. I ni ko bang. I hi bang bang. Just as I am. I hi bang bang in Topa kung ah i ki na. Topa in a ni. Ko tam no sia na. Ngasa a nei sunsun, a sun sia. Ngasa ni le komo numa. Topa i sunsun a ta sia na. Mi tampi tak te nivakna, tha ri mo na, pum i nivakna, thupha nga a hi bang in, tuni in, ei a tu, a sa ton pom ni na bang, Topa tu i a ki tu ku, Topa i thupha ki sin tu, i nei sunsun te ma i a nung dang kong na ton, i yang sing, tuni, i bun sung, i nuntakna sung, i khua sung, i kiim i paam, i ngam, i chang, i khua sung ah, i ngam sung koi na, na lamdang, i tua na lamdang, Pathian in, i tua na, i te in, Jesus Christ, Messiah hi a, Pathian Tapa hi na chu, um chuma ta, nuntakna nga tu hi, na ni na, tuni in nang i kut suma. Ngasa ton ni le po mo nga sa bang in, Topa in i a teel thiam le, nuntakna sa a zang le,